Padre Gonzaga Wasiwasi Ongereny lo apolokinit asuban nu aisiwenikin ikalia ikanyarei epeta kalaijo osomero alo Father Hilders ŋesi abu ikeu iboro lu eyautosi atiakatiaka kotoma okalia. Father Ongereny ŋesi etoronit ikiliok lu eilokinos aitoka emata imaten lu ejesunete agogoŋ na ekiliokit kwap. Taking a lot of sugary substances. Eboŋore ndibere ya yemure amata soda, amata rufono kere, Mukama Nayamba. There are so many of them these days. Koro ba wenya. And there are very many in the market, by the way. These days, the rehab makes them and all, but even don't know the percentage of sugar. So amai korut a wini akore kore esukari. Koro sa jam na kini waye bebe. Iye na baka ne ekalo, ekalo ndo. Konye asa baka ne ekale odo. That's the meaning. Iya mata odo inyo. Odo ne bai beki ekalo, ni mo ekalo ndo. Konye baka ne ekale dai. So I'm saying these things that might be sounding awkward, but these are facts that you must check. Ikiliok ŋesi ekoto ainapa apajamun nu elalaka konye mere nu iridakinitos kesi akuan na ikiliok ibore nejesu akese agogoŋ kwap. This is another hard fact. Wearing tight pants, tight pants. Yana bidi pale lotoma eni keta kina. Do bere police kada. And because of that, police. I'm telling you, men, be very careful. When you are buying pants, you better go and buy cotton pants. Cotton, no, cotton, wajana ken. Mam Father Ongereny abu idewa aŋor da, nu mam epodokinitos aidar aila. Some families break because of women. Ai, ko sara man, ekile kitile ko na aberu na nyodo. Kuli mo kene ŋo. Yes. So the first thing is cleanliness. Asani nu aibe ani kaya sikura lata, pela kui to lisana. Amisokar ndai. Mam itode boŋlo le. Ikiliok lu potu owenata epeta kesi apol aiyalama noi kanu aitodolikin esakaramentu lo ikanyitarei kotoma akelesia na atuli. Akoreŋ asukunyan Papa Michael Odeke, diaberejo and handle the aspect of putting a smile on Bishop. Tiyaŋa isoi bises anayalama ŋin. Ona kasai aiboi na ajokan, aŋeta kisoi ojok. I came for a wedding and finished to wed my wife here, Lekuru Anastasia, and we are so happy. Thank you so much. Thank you. This is my beloved one, my sweetheart, my moon, my everything. Hope everyone will follow this through the church. It's so nice. Abu Father Ongereny itosoma arereŋ na kanu ailipakin imwalimun ka idwe da lu ebeit aboŋor kosomero. Kanuka TV East, Solomon Eramu, koibuga Soroti.